Tæ hi paralok, tæ kattæ u yoh pynyoo phi mo ini i gift ini, ini khynnah e nga, i ka sister i le mo. Tæ yoh pynyoo phi tip re man tu le unboxing o ki, tæ jan jrong bha ini video bong ini video post ka separately ha YouTube mo. Tæ to u post ka separately to ong phi welcome back cha kani ka channel yong nga mo, tæ yoh unbox noh ki ini i gift o. Ne de dang nin ra ki tæ yoh phi nu khon ruj na wan hini. Uni khon ruj no excited mo ki ong be khian e hawai ki ini gift e hawai ki ong ho. Yang chwa. To nga de chna video tæ yoh phi kat bale le tæ man thaw thaw tæ hap pynyoo phi nong wi ta do ong ho dang u pynyoo phi bha Teachers Day nan. Tæ bha to le pli man invitation u, hado dang kane ka sngi. Tæ yoh phi kattæ yoh unbox noh ki mo. O excited bade bane nga u unbox kini gift o, tæ kattæ yoh unbox kini gift o mo. Ta. Linus dang chwa. Ini. O, ini tæ di yoh hi kane. Ini ka tu kurta mo, ba dang tu sngi bade pynyoo phi ha Facebook. Ba ini kattæ kurta. Kurta set wi itu khynnah i pli. Tæ, am tæ se kyrkhu em bha u, yoh hi nang hi chai kyrkhu blai o ma. Tæ kani. Kani ka bi ma. Jrong bha jani video to unboxing kattæ no. Atæ kani wan nga towel. Eish, di por chit i, di ni por ye tang atæ le gift is a gift mo. Me i ka che i le tæ UPS ngo bha ki i tæ. Pai kani. Oh, bu pen de. Ni sem kam ware, man no hi kai tæ nong. Tang katæ ka thaw bu file tæ best bha ka se yoh, yoh bu file ha kani katu. Bu document baro. Ei, excited bha o. Ini bani em tha ini. Ha? Tore pakhar, mekhla chador yong Assamese. Yo, tip rap mani rong ha nga. Ha, pring o tæ. Pring o mo nga. Kamnu yoh bang mani color yo, mekhla chador. Ini nong kari tu i subject teacher belum ha katæ ka bi class nong baro yoh ke. Yoh bang ni color ha nga, apa jo? Miat o ma paralok pa ni mekhla chador yong Assamese kani. Tæ katæ khynnah le di pa le Assamese i tæ bha. Kani ka blouse. Tæ kani tæ katu kam ka skirt u man ko. Churni mi mekhla chador mi churni. Ini kam skirt u man ko. Tang yoh chit ha kane. Miat hi color ko. Chitu bro ye tæ. Yo kani mekhla chador. Mekhla chador. Eh, royal di ba kamai chwa nek wa wai na ve ne. Uni tæ yo ramati tin jatiar. Oh, cooker. Pressure cooker. Ha? Sellotape, em sellotape. Ha, em sellotape wo. Ta, uni yong Cello pressure cooker. Thokai nong ma kwah me. Chong di chong. To. Ong kanu liter, tip 2 liter ma. To. Deslem hi, de, utu nong sitiu. Deslem hi kwah khian cooker ro kumai em ha nga. Tæ ong rong thied ni hi tæ to de yoh i pathan tæ de suk u thied ya. Ai cute hau ya. Anu liter u. Ye. Tho e. Kamnu paralok miat u mo yoh cute hau to. Cooker. O 2 liter u, 2 liter u. 2 liter wei khia hau yoh. Kamnu yoh suk o, pat. Uni to wane school yoh, I mean a sister. Sister? Ah, yoh bang ha o mo. Ha me pangkiri atu box atu chitu rut. Bustai rut. Uni to pressure cooker. Ini berat tu. Uni sngau ram o klong, sting bha o klong plastic. Matha o plastic wadi. Oh, Milton. Milton dan. Milton, tang klong plastic ya. To, wai hi de me to, unbox de me. Ong ba yo, bo um po fresh kat to. Pelang ni. Pa ye no mi unu siti unu cooker. O ye tai box ni. Yo thap kini. To bo itu. Tæ unu klong. Klong plastic, klong um. Tæ ni wan tæ frame, frame jan. Au. O, ham pia em dur re, hap bo i dur he ni yo. I frame le ke bun kam tu e i frame. Ni wan? Ni le frame he. Em kam re e, em kam re le, em tu le. Pa ni le frame he, Happy Teachers Day, teman ma kwah bo i dur yong i he ni le se, pa ni le frame. Tæ ka ni wan, best teacher in the world. Yo phi, klat cha bi frame la ke, sla yo i kam tu manda por Teachers Day. Ni, ni la klat. Sorry. Yo. Yo sup mo ka pelok. Tæ me em kam long i dor ri. Pli at bi i gele. Mato 99, mato 1000 le. Samjhi, na samjha. Right, kani le ka frame yo. Happy Teachers Day with warm regards for you, dear teacher, yo. Yo bang ma, yo bang la ma kini frame. Atæ diary, diary la ham pia, diary la kes la yo, diary yo. Diary. Katæ. Oh, yang tæ, kini di tæ mo yang. Oh, da piak tu klat man tu. Excited ba Royal? Oh, diary. Ni kulom ini ne, unbox ini kila wa kmai kmai. Ni tæ yura ma tip aklat ma, tip question ten ma ma, tip thaw bu kulom ma. Ya, miat ba pack ki ka kata ka gift la yo. Oh, nice. Yang ya pynyo phi ma. Wow, bi Barbie de em hitu. Wow, yo suk ha yo. Oh, we yo. Oh, keychain. Da ka Barbie pa yo, miat ha yo. Zoom, focus करो. Yo, yo, ika da ka keychain ya yo. Kani de tang wak ka chitu chitu la lai nut de hi re yo. Miat ha yo. Da ka Barbie keychain. Atu bu kulom, atu bu ni thobo kulom yo. Tæ mem kam ru kili dor, ni kena kili dor ba yo yo. Yo bang ma pyrlok pat. Oh, ni wei, chna gi le kam tu TikTok, TikTok ojo pelek ba da perkena yo. Am no wai kat ne, meling ah. Oh. Tu step ojo pelek eh. Oh, please. Thank you for teaching. Thank you for teaching. Teachers Day. Pat draw i kena yo pli. Kat sebor ji ki teman tæ le, you know. Ma? Yang, ini wan. Happy Teachers Day, I love my teacher. Oh, we blai pat yo. Favorite ki drawing. Rainbow nga favorite drawing, nga scenery, nga tip draw. Oh, wow, nice. Pa ini le. Happy Teachers Day, ma'am. Thank you, teacher, for guiding us, inspiring us, and making us what we are today. I love you, ma'am. Yo. Efforts लगाया बच्चों ने. Atu bu kulom. Ni kat tæ mo puri, ni kat tæ pli ma. Teacher, talented, excellent, adorable, charming, helpful, efficient, and responsible. Kat kena yo. Ma. Nget sang ani that. Active. Ani kani laga frame. Uno ara ka boy tu pelang ti. Ani la frame hi yo rama. Wow, hampia to re frame ga. Hanging. Wow. Wall decoration. Decorative item. Uwai bla hampia du Jisu e gi yo. Wow, nice. Aha, khana. Oh, best ha e pli to tip i nga ga Christian no? Ya, yang ma. Eh, yo? Yo bang ha nong, pat? For God cannot be tempted by evil, nor does he tempt anyone. Wow, pat pyrlok yo. Yo suk bha ka yo. Focus, zoom di miat na. Yo bang ha nong. Start gi e yo. Henu bo ka tu yo. Hang ka somewhere. Yo bang ma pyrlok pa yo. Start hok ki e. Best ha ne ni gift. Atæ. Ani ne, ani best bere. Tæ ni klat. Ni le khuri cha. Tene to pynhap ka tip dam matong piak. Oh, nice. Yo. Khuri cha. Khuri cha, khuri cha. Khuri cha. Yang ha. Yo. Khuri cha. Tæ katuan ini baroh nong ini tæ kulom ini. Tæ u pynyoh phi ini kulom. Unbox ki. Itu baroh kulom itu. Ini wan, ini ga diary le ne frame yang. Ha? Baby bang. Eh, ni diary. Pocket notebook. Ni le diary. Diary. Ha? Akai, dan tene hinu suka. Atæ arpui da bero i kena i, arpau wi mo anu ngut, man David class le yo, ese maka di class i patan tæ to da kani kani. David class le yo i tæ, ini wan i kulom tæ, unbox i phi ki mo, boy da mo, unbox i hi tang hap. Ha pen speed na ka bullet train, ha pen speed na ka video. Oh, wow, nice. I teachers to ini red pen em kami. Tæ ma blue pen le em thar to uni le wada thok kulom u tæ. Ye. Ni tæ klam track ko ini. Klam track ni. Ni. To yang. Buk di, buk di lang kita yo. Buk di buk. Gift ho tæ ini baroh i kulom ini tæ sngaw swi unbox ki. Tæ ini se tæ gift ho. News nem tæ pli to em exam i khan na, katæ wi to arbun da bo poi, tæ makam tæ le. Ma, tæ ini baroh i tæ gift ho yo phi. Tæ ma pyrlok tæ kam di yo phi ni gift ho, tæ kani ka video jan du bha unbox gift hi. Tæ tang kitæ khublei chibun and thank you ma bai support phi nga. Katæ madang kwah chu phi manu yo videos man different different videos ma to ada du kaini jai videos man different different videos. Maybe man chi tiaw tæ tip je ma arteli videos ong upload na. Tæ ma kwah phi support nga tæ please subscribe the channel lo, tæ like share ka ma. So thank you and love you all.